آذربایجان اولاراق بو گون آلمانیادا و برلینده توپلانمیشیق. ندن کی، بو گون بیزیم اینسان حاقلاری آکتیویستلریمیز، میللی مدنی فعاللاریمیز ایران رژیمینین اشغالی آلتیندا اولان گونئی آذربایجان تورپاقلارینین زیندانلاریندادیر. بو گون بیز بورا توپلانمیشیق، عباس بی لسانی و باشقا زیندانلاردا اولان محبوسلارین سسی اولاق. بیز بورادا اینسانلیق اوچون، حاق اوچون و بوتون سیاسی زیندانلارا آزادلیق ایسته‌ییریک. گونئی آذربایجان میللی حرکتی بیر مدنی و میللی حرکت اولاراق ایللردیر کی، گونئی آذربایجان تورک میللتینین اینسانی و ایلکین حاقلارینی طلب ائدیر. سون ایللرده خالقیمیزین و میللتیمیزین آراسیندا بؤیوک کیتله‌ده یایغین اولان گونئی آذربایجان میللی آزادلیق حرکاتی گئدیشاتی داها هیزلا آرتمیشدیر. و بونا باخمایاراق کی، بوتون میللتیمیزین و میللی آزادلیق حرکاتیمیزین ایستکلری تام اینسان حاقلاری پرنسیپلرینه اویغوندور، آمما بونا قارشی اولاراق ایران رژیمینین چوخ اینسان حاقلاری دیشی و اؤز کندی یاسالارینی اخلال ائده‌رک بوتون اینسانی حاقلاریمیزی پوزور. ایران ایسلام جمهوریتی اؤز آپارتایدی سیاستلری اساسیندا میللی مدنی آکتیویستلری یاخالاییب، ایشکنجه‌یه و اوزون زیندان جزالارینا محکوم ائتمه‌ییب. بیزیم میللی فعاللاریمیز و عمومیتله میللی حرکتیمیزی سوسدورماغا چالیشیر. ایران رژیمی آنایاساسینین 15-جی و 19-جو ماده‌لرینی اجرا اولماسینی طلب ائدن گونئی آذربایجان میللتینی بوتون یاسا دیشی و اینسانلیق حاقی دیشی ایشکنجه‌لره معروض قویوب. ایران رژیمی سون گونلرده یئنه ده گونئی آذربایجاندا یاراتدیغی امنیتی و بوغونتولو دورومدا بیر چوخ ضیالیلاریمیزی یاخالاییب. او جمله‌دن تانینمیش میللی مدنی فعال سایین عباس بی لسانی تبریز زیندانیندا ساخلانیلیر و چوخ محکمه‌دن اونو اوغورلایاراق امنیتی گوجلرین طرفیندن اونو چوخ نامعلوم یئره گؤتورموشدولر. بوتون بیزیم بورادا توپلانان اینسانلاریمیز و دونیادا حاقی، عدالتی بیر اینسان اوچون ایسته‌ین اینسانلاریمیزا بیز آزادلیق ایسته‌ییریک. باشدا سایین عباس بی لسانی اولماق اوزره بوتون میللی مدنی آکتیویستلریمیز، بو گون ایران رژیمینین زیندانلاریندا اولان آکتیویستلریمیز، ایران رژیمینین زورونون آلتیندا اولان و آغیر حکملره معروض قالان آکتیویستلریمیزه بو گون آزادلیق ایسته‌ییریک. عباس بی لسانی ایران رژیمینین زیندانلاریندادیر بو گون و توتولدوغو گوندن آجلیق آکسیاسی کئچیر. و بو باشدان اونون عائله‌سینه چوخ آغیر و ایشکنجه دوروموندا باسقیلار یاپیلیر. بیز ایران رژیمینه بورادان سسلنه‌رک بوتون باسقیلارینا دور دئییریک. بیز ایران رژیمین بو غیر اینسانی جنایتی قینایاراق باشدا سایین عباس بی لسانی بی اولماقلا بوتون سیاسی محبوسلاریمیزا، او جمله‌دن گونئی آذربایجان میللی مدنی آکتیویستلرینه آزادلیق طلب ائدیریک. دونیانین، اؤزللیکله فارس مئدیاسینین بو اولایا سس‌سیز قالماسینی بورادا قیناییریق. بوتون دونیا مئدیالاریندان، آزاد مئدیالاریندان بو گونئی آذربایجاندا اولان اینسانی آغیر دورومو رفرنس گؤسترمه‌یه، خبرلرین پایلاشماغا چاغیریریق. ندن کی، بیر مئدیانین گؤره‌وی بوتون اینسانلارا و اینسان حاقلارینین آکتیویستلرین خبرلرین پایلاشماقدادیر. مع‌الاسف بو گون گؤردوک کی، فارس مئدیاسی بو اولایا سس‌سیز قالدی.